Assalamu alaikum, waangalizi wontsi mlunga wa taarifa habari ya trishiswa sha Mwali, rehema na amani na zimwendele nyuma la ni wontsi nji parao. Ripara na vanu usiku wa leo, ndo la mtekelezia ni taarifa habari yatru, na zino nde zimada za unda na wipanga. Uzima hatru zitrendwa za shufujari zijirisiwa we mdrumshe ne na imwana, irende hambwa na libwavu ya kakula usiku, usoni mwa imadhwamana ya shuhulihanao na ihifadhi ya iwandrwashe. Fumbuni walahiki ha mara ya handa imfumo tsinu, mashindano ya domino ya tsanganisa iwangazija ne na iwamwali. Habari kamili. Msomo wa kusudi wa imashababi wa shuhulihanao na uhashirisha imaraya uhusu izitrendwa za shufujari harimwa lijera la Mwambao ufanyishiha imfumo raru rakanayo. Madhumuni, nde utsaha usomesa imashababi wanu uhusu izitrendwa za shufujari zifanyiwao iwandrwashe ne na iwana watiti. Maelezo zaidi na Riaduge moja na Soron Tibura Madina Chan Mohamed Elamin. Bawanda wanda na utanabahi ya uka izitrendwa za kiufujari zijiriswa imdrumshe ne na imwana, ngezirenga nguvu aina usiku. Lidaho la upuliki ya iwana ha msharikiano wa idara ishuhulihanao na usawa wa imaraya, ne na UNICEF watia nziani mazama ya mashababi harumwa ujimlifu wa ishisiwa sha Mwali. Ino nde madhumuni ya msomono ikao watilwa nziani na idara ishuhulihanao na usawa wa imaraya, ha msharikiano wa idaula ya Komor, ha usaidizi wa nchida wa iKOICA, ne na UNICEF, na msomo unu ngungiao, ile ha utsaha ufanya imashababi wanu wake maambasaderi wa wana na izitrendwa za kiufujari zijiriswa imdrumshe ne na imwana. Muhimu wa msomo wa kujua usomeswa, waoneswe izihatwari zihijiriu harumwa izi ufujari unu ufanyishihao, waoneswe na inamna wajo ndani he kama jangu wafanyao zihazi zao, mana watofanya na activité, ne kama ja wajangu wafanya activité zino, wajue inamna wajo jipanga ata wanafanya i activité zino. Yani nde namna ya urongoza ha mfano mdru mzima raha na waye, au mtiti, au bia lahe. Dari ilindao, ngerilindao ikemba wanatsano kweli ngwaelewa ndrongo zino, washinde waja wazi pratiquer, ata ripare mavuna mema, mavuna mema rialindao, nde ufujari uno uhijiriu mijini harumwa i Mwali au rongo i Komori kamili, ulawe kamwe ngwavenzi. Utia nziani mazama ya mashababi yani Club des Adolescents harumwa ujimlifu wa ishisiwa sha Mwali, isosaidia ha nguvu harumwa imbwana ya uwana na izitrendwa za kiufujari harumwa intsi ha wakati ikau mashababi wanu ngwana iziwajibu za unda uhashirisha iwanyao harumwa imajumba ya misomo, malahoni, ha usaidizi wa iwazade wau. Hafla ya utoa stishahada usoni mwa iwanazioni wafuzu harumwa umtihani wa bakaloria ne na BEPC ifanyishiha harumwa umuji wa Hamba harumwa umfumu unu. Ino namna ya utsaha uva nguvu iwanazioni wanu wafuzu harumwa umtihani wa twaifa be wajao na wau wajao. Halda Hamidi na Farid Kassim. Zaidi ya wanazioni 20 wapara umtihani wa bac ne na i BEPC, wande na uvolwa zistishahada za walazimu harumwa hafla yafanyishiha hadhir mwa imadhwamana wa umsomo. Shika shabaha sha wao uwava nguvu ulawana na izi juhudi ikao wanda na uzifanya. Iwajemaza, wanzani ne na imafundi, waka wangulizana, ili unda usherehi usiku uno be wajau, ha utsaha uva nguvu iwao wajao. Na ihafla ino, ihandisa na hutuba ikao yatekelezwa na imashababi wa umji uno, na iyo ikoonesa umuhimu wa umsomo. Wao wapara umtihani wa twaifa, wande na uhiriwa ili unda uvolwa izistishahada za walazimu na imadhwamana wa umsomo, ili ha utsaha uwafereshea usoni mwa izi ahali zao. Ino raha na furaha ikao organiser wasi association irongolwa APH, association mairie ya Hamba. Kula mwaha waso organiser mahafala jama de yano, mahafala yano de wandru wa iwanazioni watukuza umuji, watukuza ne malaho yao, watukuza na intsi kamili. Ulawana na wao ikao wapara umtihani wa bac umwaha uno, wengi ni mwao wapara mention be wajau, ulawana natija njema harumwa izi matière ikao wazifanya. Furaha usoni mwa iwanazioni wano. Tsijibiwa mana tsijibiza pia wao ikamba na wakuamini. Zo ikamba na itama wakani bayo. Tsijibiwa mana leo tsami tsija mjini hatu. Niko jao présenter sho ihazi ikamba dina ifanya harumwa i bac ikofanya watu hatu. Tsijibiwa swafi, mana tsimrande mangu fière na bangu na iwadjema zangu. I hafla ino ya mtakabadhisho stishahada, uno mhashirisho ulawana na zifaida ziparahanao na mndru ikao asoma. Iwanazioni wapara umtihani wa bac umwaha uno, uno mfano usoni mwa wao wadjao, na ino furaha wadjao usoni mwao. Ile ha utsaha umbasao umva wa imatembezi, Fadhil Biarifi atsahua asaidia harumwa umrengo iwadjeni harumwa ishisiwa sha Mwali. Ipension Wemani, idjiparao harumwa umra wa Wemani, nge na ndrongo nju zuri za ufurahisha iwadjeni. Maelezo zaidi na Riadwege moja na Soron Tibura Madina Chan Mohamed Elamine. Idjiparao harumwa umdji wa ezi wa Fomboni, ipension Wemani, lino jumba la ulahiki wadjeni. Na iyo nge na mafuko manne malibwavu yalio heuni ha thamani ya rial 3000 harumwa uku. Na ka kila moja harumwa lo nge lina izana muhimu za utongesa mndru avitse wakati mwemwa, minhum de uvahano vwa uhowa. Wao ikao wahutajiao uvahano vwa nafasi na uzuri, ili jumba lino nge liwaelesheao mafuko maili ikao kayasi na bea harumwa uzuri be wadjao, na baraza ya uyeleha ili picha la umdji wa ezi. Mkabala mwemwa wa iwandru ikao wahutajiao warenge hawa. Mengoni mwa izi juhudi za ipension Wemani, de mdjitoleo wayo usoni mwa imakilian wayo, nena umbo jirima imatembezi. Ewa, namna ndrongo jipanga mai ya ke makilian yatu, doka makilian yatu, wasi jokipe na wao rabu aéroport, ata mpaka riwavelehe mwa i hotel, hamwa zi chambre zao, wakati yo riwalishi vavo. Banda umlahikio mwemwa nena zahula zidjivao, ipension Wemani iyo na hazi za swana ikao zitafautishao. Ha umwemwa wa iwandru wa hazi, wao ujitolea ile ujibwe mahutajio wa imakilian wayo. Na heka ngwa harumwa msafara wa hazi, wa uvumuzi na iwadjemaza, ipension Wemani yo mlahikini ha shehu na shehu lila. Mwenda mwahena wakati amba wevenza repos. Ujoka nge dahoni, be ngo utambu, hamwa zi famille, au ngo elewa, kasi tranquille, nge venza apare vahano tranquille, alale, avumue, pension Wemani, wasi nge vahano, wasahilisha wandru wao, wasi ata wandru wale Mwali vahano watujua waje, wajarenge chambre zao kapsita problème. Ha mwiso, ipension Wemani ha uwema wayo, yo hulahiki ha bei hafifu, umoja na imafuko mazuri yayo, na imaji ya moro ya asubuhi nena iwandru wa hazi wayo, lino jumba mashuhuri la iwadjeni ikao wajao wazuru shisiwa sha Mwali. Haivo ikao shino shisiwa sha matembezi shilahiki wadjeni wengi wajao harumwa panza la uvumuzi nena zangina, umwengedzo majumba uriano yatojibwe mahutajio ya iwadjeni ha thamani hafifu. Harumwa mva wangina wa itaarifa habari yatru, ishama shijulhanao ha lidzina la Msaidio wa Hamba, shino shama sha wandruwashe wajitolea harumwa matsunga ya nkuhu. Baishani waenshi utambu harumwa umparo ishahula, ama kawasilisha jitihadi ili hautsaha izi hazi zao zino zende haundro. Maelezo zaidi na Riadwege pamoja na Zaharia Madi Kassim na mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Harumwa umuji wa Hamba Mwali, shama sha wandruwashe 22 shijulwao ha lidzina la Msaidio wa Hamba wajitolea ha ufanya matsunga ya nkuhu. Iwandruwashe wanu watsanganiha ha madhumuni ya usaidia harumwa uhifadhi wa ishahula harumwa umuji wao, nena ufanya namna ya ukana nshida ya ujibu mahutajio yao na sifami zao. Miongoni mwa staambu wazienshiu de upara shahula sha vavo na vavo sha uva izi nkuhu zino. Jovenza kula alio sirikali ya udunga ya ntsi waruone wandru rifanyao zia zo ta uno maha raru. Ratoa mavuna ikawa amba yai yalio normali, unormali, wanyatu wasalia waende sawa, ngovo wanunua nyombe, ngovo wanunua akaza duka, ngovo waendelea na zia za mikarakara zao, hau endesa iwana misomo. Vavo ijovenza warisaidie mbavi labda ritsoshinda ripuse na ndrongo zangine. Baishani zitaambu nge zinyengi, iwandruwashe wanu waonesao umjitoleo wao wa udungia izi hazi zao. Udziro ulio imajuai ya lazimu yale rikotoa kula wakati plateau 10 ki plateau 20 rihentsi riti ki Fomboni rende rihudze, avasa karisipara haisha hula. Hau dziro ulio de izi hazi za ukamba vuja rua katoa nkuhu ufa, imalalao tsena ununua ngia hali, na wasi karakara dzidisa ununua malalao, rikofanya malalao ya shikomori, yaja kayasi fai, de ukamba izi hazi, de imavuna, kayasi toa ndro namna rikotoa be, toujours nge riendeleao. Izi tambu za shahula za vavo na vavo, za izi nkuhu, kazapua nguvu iwandruwashe wano. Shama sha Msaidio wa Hamba, shino shipangia hauja usaidia izi hazi za ulea izi nkuhu. Wala baishani izi hazi zino kasi na mavuna mema harumwa wakati uno, ulawana na izi tambu wazinshu ha sibabu ya ihawa, nena umuhudzo wa imajuai. Wandruwashe wano, ngwafikiriao washinde wawaswili harumwa imahutajio yao ikao dwa yatsahao. Ulawana nao, umuhudzo wa ishahula sha izi nkuhu ha thamani hafifu, kaina usahilisha de watsungaji izi nkuhu basi, ama itsosaidia umvungudzo mrengo ishireo uho wenze, hauja harumwa intsi. Izi hazi za boulangerie ya Barakani harumwa lijera la Mwambao, ikao zifanyiwao na wandruwashe sita, nge ziendeleao ha namna ya lazimu. Na wao ngwashindao wajibu imahutajio ya iwakazi wa lijera lino, baishani ngwaenshi utambu nyingi. Muni Bouamir na Chan Mohamed Elamine. Ino nge na maha miraru rangu muundo wa ili jumba la ufanya madipe harumwa umuji wa Barakani harumwa libavu la Mwambao na i ONG Maesha. Na inyumba ya ufanya madipe ino nge na wandruwashe sita ikao mba wandra na uilimishiwa harumwa mva wa ufanya mihare, na rangu vavo, kawasadza jitihadi ile washinde wajibu imahutajio yao. Ulawana nao, ihazi yao ino nge na manufaa, mana na kakula suku ngwashindao wahudzu madipe ikao yakiasishiwao 2000 harumwa usiku. Wala ubesha ni ngwana tambu ikao wazienshiu, minuhumu de ukosefu wa zana, be ngwana ijitihadi ya ukamba wahedze uju iyankiba yao ata washinde wajibu imahutajio yao ya kakula suku. Izo nge zinyenge, mana tambu ya handa de umoro. Karisina gala, rijilazimu ripare zi kaski, ripare zindru, ndru zo pia karisina. Na so wandruwashe de rifanya hazi, wasi de rifanya ruvu wao, rifanya madipe, yahe, rikoko, rito, riwanzi hari. Pia zindrongo wasi de rifanya. Odio venza warisaidie usu de iripara o zindru za ujikuvre. Iyo ya handa mana do umoro. Mana wannaketsi wannuha biao. Namna buhu one uhusu de umoro wo. Nge riparao shoke ya moro, lazimu ripare dzia rinwe, rijue rike wanono. Usaidia hazi mauri zino, iyo tsoka muhimu, ulawana na imaendeleo ni ya yankiba ya ishisiwa. Yo de yatsongesa ya uka i ONG Maesha, wande na utria lipiesi umuri, ile umba nyumba za ufanya madipe harwa bandu za miji za ishisiwa, minuhumu de ino ya Barakani harwa libavu la Mwambao, nena yangina uho Hamavuna harwa lijera la Jando, ha madhumuni diao yayo. Na ino namna ya usaidia i wandruwashe wano, washinde wajitosheleye harwa mapesa. Malangadzo ya domino ya twaifa yafanyishiha hunu Mwali harumwa mfumo unu. Na yayo yaka yangulidza i wandru wavenzao lidangadzo lino, ha madhumuni ya utsaha wabwe shikao sha twaifa, shijo shulihana na ilidangadzo lino harumwa intsi, be wajau, na utsaha ubajirma ilidangadzo lino ikao lo venzwa ha nguvu na i wandru wame. Maelezo zaidi na Riaduge mmoja na Yam Said Omar na mapicha ya Bakar Kassim. Ekipu 36 de zarenga fumfu harumwa i mashindano yano yaendelea hunu Fumbuni. Ekipu 16 zalawa harumwa lijera la Mbadjini hu Ngazidja, na ekipu 16 zalawa harumwa i miji mbali na mbali ya Mwali. Ika harumwa haiba na bashasha de mashindano yano yaendelea, rangu mtsana ata uku. Banda ikao lino dangadzo lipushiliwa na wandru wame wengi wa Komoro, zi ekipu zikoanisa na ha mabaki ya maili, ile uteza harumwa lera ya mashindano. Mashindano ikao yatsanganisa zi janibu zontsi, madhumuni de ujadidisha umko moja wa i wandru wano be wajau, na utria nziani shikao sha twaifa sha domino. Ino namna wajau ya uhedza uju lidangadzo lino, sawa na i malangadzo ya salia. Hauhanisa harumwa izi ekipu mbali na mbali zarenga fumfu vano, ulawa ekipu ya Zurdani, ekipu ya Salama, Mbwangoma, izi ekipu za Fumbuni, urenga Mladzi Mmoja, Salamani, Mswabe, Kanaleni, nana ekipu ya Masanzeni, nana zi ekipu za sila za Komoteli. Ekipu ikao mba zirenesa ujuzi ha wakati ka omba zija zifanya tsabo ta shidi zingi harumwa shilo finali. Zintabo zino notsi mwadomwiso, ngeromba Mungu. Wakati ujao, radenga zija, ratsanganye. Ino shabaha sawa si ujao tsanganyiza zi ekipu za domino. Mana tana bahimba domino, nge litezo na wandru wengi Komori, be kasi na valeur. Domino za wandru wengi raha na i foot, raha na i basket, raha na i hand. Raha i mono ga mfano Mwali vano, ekipu za basket, de football mana mjezi, i hand football mjezi. Be domino pia no roni mashwa pia woteza. Ngwaja le finali, unda kede masoya maili, e yashindwa, kubali ka ashindwa, e yashinda, kubali ka ashindi. Sha amma hu Hamadi Zora Monisani Botasi, ngaribeshela marahaba, ukana surtout, eshe siwa sha Mwali, ukana rijari mweleshani sharia, ikao ka mja paro shirumia, no mshikubali. Sharia lazimu rumia, alafu mzonisa ukana nyi wandru warumilwa sharia. Au ka mshidi mshimaîtriser mu maswili finali. Yabo leo, zitsihise vanu. Au ka vanu rijari monisani ukana i faida ranzao, nga ranzao maudu ribwe fédération yahe, e masiwa yo mararu, ya usu domino. Rijo anza kana rangu leo, nyi mwaundre shwaba mwaundriha vanu. Mwatsabuha, mwaone sharia ika unde rumiao. O ruha vanu shahini mwezi mshide mdo tsanganyiha, ata wala wananyanyi ika ukoja shinda waja vanu. Wazwe urumia shila sharia. Ba wakati wende jo ruhusu, mfanye ligi hunu, watunga sina ligi hula, rije ritsanganyihe, ribue e fédération ya le domino au niveau ya masiwa yo mararu. Ha utezwa na wandru waili ata wanne, domino ikao lino dangadzo nkula shini, lo stehi wajau bandu za sharia. Dangadzo ikao lino de la handa lafanyiwa harimwa shisiwa sha Mwali, na waltria nziani ngwafikiria udungia malangadzo marudiano, ile washinde wawaswili harimwa e mahutajio yao wayahensia. De harimwa e nukutwa ino de rikamilishao kabisa e taarifa habari yatru. Ama kabla ya wasulahana tsona mtekeleziani izi mada ikao zaka zanda na wipanga. Uzima hatwi zitendro za shofu jari zijirisiwa wendo mshi, nina imwana, irende hambwa na libavu ya kakula usiku, usoni mwa e madhwamana yashulihanao na ikifadhi nina izi haki za iwandru washe. Fumbuni, walahiki ha mara ya handa e mfumo ntsi ino, mashindano ya domino yatsanganisa iwangazidja na iwamwali. De harimwa e nukutwa ino de rikamilishao kabisa e taarifa habari yatru, na wazigeri mbushuria onembi te bara madji njema pamoja na e televizio henyu ya twaifa. Na mkwaheri.